राम साहब, कई मजे में हो? अरे दादा यार, वीडियो अच्छो लगे तो थोड़ो लाइक कर दिया करो यार, कई कंजूसी करो यार दादा, तमारो कोई खर्चो थोड़ी लागे उमें यार, हैं? ने अगर सब्स्क्राइब नी करियो होय तो लाल बटन दबाई ने सब्स्क्राइब कर दीजो दादा, ने घंटी बजाई दीजो यार। अच्छा, तो हूँ तमारे एक बात बताऊँ, चलो, हमारा गांव की बात है दादा। कई है वो हमारे यहाँ विजय नाम को छोरो, अब वो दादा कई काम काज नी करे, है नी, फिरतो फिरे, फिरतो फिरे। अब एक दन उन्ने कई घर का बाहर बोर्ड लगाई दी कि हर बीमारी को इलाज होय और म्हारी फीस 100 रुपया, ने कदी तुरंत फायदो नी हुओ तो 1000 रुपया दूंगा इनाम का। डॉक्टर विजय कुमार। लो दादा, लोग ना बोर्ड पढ़े। अब एक दा आयो, उन्ने कियो, "यार, इके तो कई अपन तुरंत फायदो नी हुओ बताई ने ना 1000 रुपया एठी लांगा, चलो।" अब वो गयो के "डॉक्टर साहब, राम राम।" "राम राम।" "कई इलाज करो?" बोले, "हाँ। ला, 100 रुपया फीस दे पेला।" "अरे दी दूँ।" "अरे नी, पेला फीस जमा कर।" 100 को नोट लियो दादा उन्ने। बोले, "अब बता, बीमारी कई है?" के, "डॉक्टर साहब, म्हारी जीबान असी हुई गी के काय को भी सवाद हीज नी आए, काय को भी सवाद नी आए।" "ए है!" "कई सवाद हीज नी मालूम पड़े दादा कि यो कई है, पानी पी रियो के दूध पी रियो के काय को भी सवाद नी आए, कई भी चीज को सवाद नी आए, नी आए।" अब उन्ने, "ठीक है, अब वो 22 नंबर में से दवा लाजे कंपाउंडर।" है नी, तो कंपाउंडर उका छोरा के बनाई लियो उन्ने। "जा रे कंपाउंडर, 22 नंबर में से दवा हेड़ीन ला।" बोले, "22 नंबर में धरी है?" बोले, "हाँ। ला ने इके चार बूंद पई दे।" अब उन्ने शीशी हेड़ी, ने वो बोले, "चल आ कर।" उकी जीबान पे चार बूंद नाके। "कई है रे?" "अरे पेट्रोल पई दियो मके, पेट्रोल।" "अरे नी दादा, दवा है यार।" "अरे नी, पेट्रोल है।" "अरे दवा है।" "पेट्रोल है।" "थके कसे मालूम?" "अरे कई मके सवाद नी मालूम पेट्रोल को? पेट्रोल है।" "ले, तुरंत फायदो हुई गयो, थारी जीबान में सवाद मालूम पड़ी गयो। चल जा, भाग, निकाल, निकाल दे रे।" अब उन्ने कियो, "यार, इससे कैसे भी 1000 रुपया तो एठना।" दूसरे दिन पाछो गयो। बोले, "क्यों रे, तू फिर आई गयो?" "हो डॉक्टर साहब, म्हारी तो कई याददाश्त ही चली गई नेठू, याददाश्त चली गई, कई भी याद नी रहे, कई भी एक सेकंड बाद भूली जाऊँ यार।" "अच्छा, ऐसो? अरे, तू काल भी तो आयो थो म्हारी दुकान पे।" बोले, "नी आयो, कदे आयो?" "अरे, कल थन 100 रुपया फीस दी थी।" बोले, "नी, मके कई याद नी डॉक्टर साहब, हूँ तो नी आयो।" "अच्छा, नी आयो। कंपाउंडर, 22 नंबर में से दवा लई ने इके 100 ग्राम पिलाई दे।" "अरे नी, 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 हूँ नी पीऊँगा, नी पीऊँगा, नी पीऊँगा। अरे, 22 नंबर में तमने पेट्रोल धरी राख्यो।" "थके कैसे मालूम?" "अरे, काल हूँ आयो तो तमने पिलाई थी।" "कितनी बूंद पिलाई थी?" बोले, "चार बूंद पिलाई दी थी।" "अच्छा, थके याददाश्त आई गई, चल भाग, निकाल।" ये दादा, उन्ने 100 रुपया कमाई लिया। अब फिर, अब उन्ने कियो, "यार, कैसे भी इससे एठनो तो है।" अब वो फिर गयो तीसरे दिन दादा। बोले, "डॉक्टर साहब।" बोले, "तू पाछो आई गयो रे?" बोले, "हो डॉक्टर साहब, म्हारे तो कई बीमारी ना लगती ज जाई री।" "आज कई हुओ?" बोले, "मके कई दिखी नी रियो डॉक्टर साहब, आज तो कई भी नी दिखी रियो।" "ला, 100 रुपया दे।" अब 100 रुपया दी दिया उन्ने। बोले, "कई भी नी दिखे?" "कई भी नी दिखे।" अब वो घबराई गयो विजय डॉक्टर तो, बोले, "यार, इको इलाज तो है नी, अब कई करांगा यार, यो तो आज 1000 रुपया ली जाएगा।" बोले, "तू एक काम कर यार, इको इलाज नी म्हारा कने, जा यार।" "चल ला दे 1000 रुपया।" "1000 रुपया?" बोले, "हाँ, ला दे।" अब उन्ने तो उका हाथ पे 100 को नोट धर दी। "अरे डॉक्टर साहब, यो कई तो 100 रुपया है।" "अरे 1000 रुपया है।" "अरे 100 रुपया है।" "कसे देख्या तने?" बोले, "यो देखो, एक ने इका आगे दो सुन, यो तो 100 को नोट है।" "नी, यो देखो, 100 रुपया को नोट नी पहचानू कई हूँ?" "तने देखी लियो, 100 को है?" बोले, "हाँ, 100 को है।" 100 छुड़ायो उन्ने, "चल जा भाग, दिखने लागी गयो, देख, इलाज हुई गयो कि नी?" तो दादा असो, अब उन्ने तो कोई के भी वो बिल्कुल कोई करने नी दे, सो उका कने सगळो इलाज। तो दादा असो असो हुई जाए कि अब उके कई काम धंधो तो कई नी, वो 100-100 रुपया, 100-100 रुपया मजे में ली रियो। अब लोग ना 1000 रुपया का लालच में उका कने जावे, वो तुरंत उनके बनाई दे। दादा, ये दिमाग, उनको दिमाग असो चली गयो। तो दादा, एक हंसी मजाक की बात है, है नी? तो अब असा असा लोग ना बनाने वास्ते बैठा है देश में।